Менд, күндтә телехәләһәчнр, эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Студьд Түглҗәхнә Җин Светлана. Элст балһснд Хальмг Таңһчин Толһачин үлмәд үүлддг бичкдүдин зөвин кергин советин хөрдгч сүүр давв. Энүнә орлцачнр зөв нас күрәд уга бичкдүдин немр сурһулин болн кичәлин хөөн давдг үүлдврин болн мана регионд Багшин, сурһмҗлачин җил давулһна төрәр күүндвр давулв. Хальмгуд Алдр Төрскән харсгч дәәнд орлцлһн, домгуд болн чик тоолвр тогталһн төрәр Санлын болн гейүрлһнә өдрт нерәдгдсн төгрг ширә давв. Эн харһлтд тууҗин номин кандидат Мерген Горяев, филолог номин кандидат, публицист Николай Манжиев, Әрәсән номин академин Хальмг номин цутхлңгин номин көдләч Уташ Очиров, Хальмг улсин шүлгч Эрдни Эльдышев, Хальмгин Олна палатын үндсн зөөрин болн государственн келнә комиссин ахлач Василий Церенов, «Хальмг үнн» газетин ах редактор Евгений Бембеев орлцхав. Дәәнә цагин тууҗин үнн йовдлын тускар болн хар гөрәр хальмгудыг туусн йовдлын тускар күүндвр болв. Экспертнрин тоолврар, зәрм түүрвәчнр, барин олн редакц хальмгудын Алдр Төрскән харсгч дәәнд орлцсн тускар буру зәңг барлна. Энүнә зурад таңһчин иргчин төлә номтнрин чидл негдүлҗ, хамцу көдлмш болн шинҗллт деер заасн төрмүдәр күцәх гиҗ зуралгдҗана. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. «Единая Россия» партин олниг дөңндг штабд Санлын болн гейүрлһнә өдр Әрәсән цергә-тууҗин негдлтин болн Президентин грантын көрңгин дөңгәр «Героймуд болн эднә баатр йовдл. Эдн Төрскән харсҗ йовла» нерәдлтә һәәхүл секгдв. Керг-үүлдврин бүрдәһәч Калмыкин хәәврин отрядмудын ассоциацин һардач Дмитрий Халхинов болв. Экспозиц амрлһна өдр болһн завср угаһар цуг иргнмүдин төлә 10 часас авн 19 час күртл көдлхмн. Нөр эс күрхлә яахмб? Кемр оньдин нөр тату болхла, ямаран әәмшг бәәнә? То-дигәр Әрәсән әмтнә 40 процентнь нөр тату зовлңгта гиҗ тоолгдна. Иим бәәдл әмн цуцна гем өгнә, дәкәд болхла зүркн болн талдан чигн мөч зовна, толһа өвднә, җолачнр болн йовһн улс ямаран нег хаалһин аюлд тусна. Ямр кевәр цаглань унтх болн нөр харсдг бәәдләс бийән саглхин тускар эмчин номин доктор, Әәдрхнә областин сомнологудын негдлтин ахлач Владислав Петров хальмг эмчнрлә болсн харһлтд келв. Владислав Петров мана таңһчур хойрдад ирв. Давсн җил бас ирҗ лекц давулҗ, гемнҗәх әмтнлә харһсмн. Ик эрдмтә эмч мана таңһчд региона эрүл-менд харлһна министерствин болн таңһчин больницин ах эмчин үрврәр ирсиг темдглх кергтә. Хальмг Таңһчд 2000 шаху көдлҗәх әмтн бичкн һарсн хөөн 1,5 җил күртл өгдг мөңг авхмн. Эн җилин түрүн дөрвнд энүг 1940 көдлҗәх эк-эцкнр ут тоодан 38 сай арслң мөңг авв. Иим то-дигиг региона социальн көрң зааҗана. Давсн җил авчах мөңгн икдәд 3381 арслң болсмн. Эс көдлҗәх иргнмүд бичкн 1,5 җил болтл авдг мөңгн шин бүтн ниитә дөңцл мөңгнә әңгнь болҗ, некгдҗәх бәәдл тоод авч йилһгднә. «Бамб цецг» ансамблин элчнр мастер-класс давулв. Зуна амрлһна өдрмүдт эдн таңһчин бичкдүдин бииһин коллективст амр биш техникин эв-арһ үзүлҗ, хореографин уулын тускар келҗ, тәәз деер бийән яһҗ бәрхиг цәәлһв. Дәкәд болхла артистнр яһҗ хәләхәр ирсн улст эврә седклән күргхиг медүлв. Сән кевәр биилдг дасна гидг амр юмн биш гиҗ ансамблин һардач Савр Катаев келв. Түрүнд ишкдл дасх, би юунас тогтхиг медҗ, хаҗудан биилҗәх күүг үзх кергтә гиҗ заав. «Цергч» нерәдлтә цергә-спортын белдврин цутхлңгин байрин кемд «Лесная сказка» эрүл-менд батрулһна лагерьт «Баатрмудын цаг» әңг секв. Полигон деер курсантнр һал белдвр үзүлв. Наадна модель олзлҗ баһчуд сән кевәр тууҗин ончта цагин тускар медҗ авхмн. Эн төрәр көдлҗәх кемд көвүд-күүкд мана келн-улсин давсн цагин тууҗин сойлла, үүдәлтин зөөрлә, мана өвкнрин баатр авъясмудла харһхмн. Давҗах керг-үүлдврин үүдәлтин зурад ик оньг орлцачнрин эврә билг делгрүлхд тусхагдҗана. Эн зурад ухани наадд, викторинмуд болн лекц орна. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Амрлһна өдрмүдән олз-тустаһар давулцхатн.